Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Passion bukan Fashion. Berdasarkan Lukas pasal 9 ayat 18 hingga ayat 27. Ayat renungan ada di ayat 23. Dia bilang sang dia pung murid-murid dong, tiap orang tu yang mau iko sang beta, dia harus manyangkal dia pung diri, pikol dia pung salib tiap hari, dan iko sang beta. Sodara-sodara, pernah dengar nama Kosuke Koyama ko? Dia tu orang Jepang, ahli di bidang teologi. Dia pernah tulis buku yang dia pung judul Tidak Ada Gagang pada Salib. Betul, salib tu son ada gagang. Jadi kotong son bisa fi'i, tapi kotong harus pikol. Jadi firman Tuhan hari ini ni mau kas tau sang kotong untuk bisa pikol kotong pung salib sandiri. Yang dimaksud tu adalah kotong pung masalah-masalah hidup. Kotong harus kuat, kotong harus tabah hadapi dan atasi. Batul wang. Jang ko kotong bangun lari, apalai pi ame jalan pintas. Eh, beta su son mampu hidup lai. Son bisa. Sodara-sodara, ini yang Tuhan Yesus mau bilang. Jadi waktu Tuhan Yesus sama-sama deng dia pung murid-murid dong, waktu Tuhan Yesus mengajar, melayani, buat mujizat, ais itu ju Tuhan Yesus tanya sang dong, we, bosong tau ko sonde? Orang-orang dong dan bosong sandiri, kira-kira beta ni sapa? Tau to Petrus? Dia jawab, dan dia pung jawaban tu batul. Dia bilang, Yesus tu Mesias. Tapi Mesias tu son sama deng yang dong pikir. Karna Yesus sebagai Mesias, Mesias yang harus menderita, menderita pikol salib untuk keselamatan kotong semua. Jadi murid-murid dong harus tau, karna dong ju harus alami banyak kesulitan, tantangan, dan penderitaan. Jadi dong harus pikol dong pung salib, termasuk kotong semua. Jadi ini yang Tuhan Yesus kasi ingat kotong semua sebagai orang-orang Kristen, orang-orang yang percaya kepada Yesus. Selama kotong hidup di tengah-tengah dunia ni, ada sa masalah, penderitaan, dan kesulitan. Tapi kotong harus atasi, kotong harus mampu pikol kotong pung salib masing-masing. Nah, begitu ju deng anak-anak muda dong. Harus punya mental yang kuat, mental petarung. Jangan cepat putus asa. Karna Tuhan su janji sang kotong semua bahwa Tuhan akan memberikan kotong kekuatan. Tuhan akan mengaruniakan Roh Kudus untuk kotong semua. Dan itu nyata pada perayaan Pentakosta, bahwa Tuhan hadir di tengah-tengah kotong pung hidup, kasi kuat sang kotong, sehingga kotong mampu pikul kotong pung salib masing-masing. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.